Guys, írsula pasula sarijon tani sama sama pori kangkubo na, so manutu amar lukdun biku, so koise. Baru sobai thikse, kabi gí aru dei. So guys, last time kato. Just mane gugu pabo na, mata kana. Iyat dangor mas ase eta bole. Saok, mane kangkatoka, so ekdom last time, kun time. So petalong eta direct, oh sorry, pempelang ako, so direct. Sangkang, gukuna nai, so kato. Hello guys, appíngém kumrígsudung, sílo kano video sokpé, Lakshmikanta Official sokpé, sílo mane ngolu okolopé gídang émyémílo, sílo ngolu, édíko ongodém réla donam ini, réla donam ongodé besiko interest ma. Gotike émpila sé ngolu, ngelen sana mane sé rékon sé Obonori ané dung, so ngolu sílo ongo sogapkapé gídang. Sék sék gídang émílo ngo kangkínam suboi, aipé mota mota lokké mane phone jogajog géla sílo mane sé abung so ongo so mane so gabrung gél dopé émla lung mane gídang. So ngolukké sé soti émsin bomsul gídagbo, antu anga ele ajon alung koridak, odokké logote donam sin bomtubo aru, so léngkanyé, video dém miss nimokal ludo. So guys, ngolukké Bohag Bihu dokké pitha bonainam mane ek munangko bomna gídak, ek munangko sé gídak, so kangto, sé misa marang molo. So guys, ngolu supak tani kídí apí pithang mulum dorasul dubo na. Mane tanilo energy dé kapé mulum ngolum, jeneba bole abung solai na, émpila energy agote borai pori mane pithadém dogéla na. So Bohag Bihu dokké pitha bonainam sumpako dodak, muna ako bomna gídagbo na. Odokké sém kangkíne dubo, so ngokké dai, so sé abung sohi adai. Mane ongo sogaplapé masurang ne, na okkon na masurang. Ata sílo dei ongom pai. Aina aina ongom sin pai aru. Luna luna ongom sin léndang na. Asim luma, oi bopa ludaku na. Asi sém kato, udding naléng ola ekdom bithang na dung, ekdom long long ém na. Gaonr tokké sé mane 5 minit na. So gaonr to anédé idok biddak mane. Tolokké ongo dukto dibo pare, eta manuh tori géla mane gangana pas sogap géla. Ngolu édík payé, so dekhaiyé, nolu video dém kate ludo. Next ngolukké bro. Bro, okolokkén na? Tonga popo bro. Tonga popo. Mane pitha do suldung bí, agomdém mane ayo lula amar bidung dei. Bí tonga mopo tolokké na, nolu kangkíntu, diya bí. So ngokké, ílgo ngok dolung tokké. Mane bí baideu, mane ngok kai bulu adang na, émpila ngolu appíng milila, sira sobbilak bona. Ongodém réla séko réke dola mane, so réke dola na besi interest nathake. Mane sé abung sok mane magap géla. Agi mogéla mane donamdé interest dé beleg na, jano? Émpila supak ngolu so agom lumínsul dungmapé, direct anda sanda ready ebong. Aru khobor pa, tíngnamdém léngkanyé, aru ongodé pari so, léngkanamdém ako. Pamíl hobo aru, napale nai aru, bol aru. Kabi hobo napale kom koisil na. Ba, etiya olop diye bo na. Ba, ngolu gíta popa. Oh guys, kato. Oh, bulu sin tíngla dubo. Bulu baja baja phone mame panggil asin ami okoman gílíngkubo. So ngolukké time tu bajise etiya, 11 bajibo. Oh, mane time dé gulu kona. Émpila sílo dém na mane ekdom romantic dém uma. Émpila ansi pékam na besi. Ansi pékam nai marung, so émpila kom sesta kori sam aru. Kabo kona. Kabo ngolukké. Panta ngolu torile. Ongo torka ahile lagi jabo aru soti. Kasu duta. Ngolukké supak juddho monanam maram bodo bo. Mane ongodok logot juddho mopai dei. Ngolu jiki pamílo pa ngolu pai. Aru antu aham, bang moin moja dibo. Bang tékap gébo. Sai thakok, video dém skip nokoribo. Guys, supak mane ngo géla supak sokpé ajok, sangla nungku jirai lola, supak bulu sokpé. Tegam nukubo, bang adda khol dorang khol dorang khol lungku. To kapí kapí nongom paladi ngo A to Z pé lubiyé, kapí kapí nongom supak sai aja. Oh guys, supak ada. Igo. Okay bro. Atai ba hobo. Sasam nungkubo na. Okay, igo. Sasangge kula. Song ora sukum géla muna lipa. Kapí kapí nongom sai so kangla. Pas nungkubo. Égo lupulusin nongom mane kanglangka. Etiya abung so madaku mane. Sé abung so ngolu luko mane toko lang dé. Idok sin dulu, Obonori ané so na. Magéla, sok magéla dokula. Kap dopo dak, émpila so abung so mane tani kídí ongo mati da. So guys, ngolu sokpé tok dugla, iropa dukpuyébo. Dugla, kato kapí cycle ko dise. Mane ekdom moja. Sémpé cycle sék sék dukkítaga ji comment kotoka. Ongo mal donam sé bohut kosto hoy dei. So ngo supak sabing nai dabo na. Tolokké sopa sopunamdém mum dhemali na agom pé ma na. ইয়াত বোকা আহিছে, নবুলিং আহিছে, এই বিভিন্ন নানা ধৰণৰ একদম আহিছে মানুহ। Supak khayum da ham labak géla ongo tukum payébo. Mane hémpé ongo sara. Misa ma sumbura. Ham baji gél dopé mulo. Aru ongo matang ayam sulung. Kato guys, kaino ongo. Sé ongo sami nokka néké. Doni lipi, sumbura, jammanga. Moja moja ongo mane. Pamgel doponam, bajigel doponam. Bit longo mane. Ekta same olo ongo sama mane. Ajoné bottané sob pale mixer pé sarak bona. Sébulu duk bottané sumbur kato. Bajigel doku tak pala nolosin. Édé dopola dé comment kelangka. Sampana mane tukum parakku menotla, boloko tuk sangela. Kapé bonano, kosto ase, ugu ase, kamnamo ase, modoro ase, yernamo ase. Mane sob pale mixer aro. Odípa mane kapa mixer dak dé ongo kule mixer sarak. So guys, sé bona, ngoluk koyu kapak katik salong, kintu videolat bin kamala lanma dungai, sé bin ongom parak karo. Ekdom moja. এইটো বেটলং, লিংগিৰা, গেৰমেয়া, নাৰঙা, আৰু এইটো কি বুলি কয়, গেৰমেয়া, চব। Édé take apira ongoko sin sangkang kato. Sém sék lainé sék doiné sék kainé. Saitang koi sabito apir apirko poito ko. Ongoko sin sara bona dei. Tukang lo mal dong ko boy ongko. Apir apir nyopé tukum para bono kolo sono botténé paya. Odo tu tani dé iro apu dé gelang gelang mala doe mala. Ngodan me holok lendio. Kam suru kadang ko apo pé ketom. Tokare man kapiyén. Kapiyén. Ene aru aji just কাম বন নাই। Ami mana mo doe. পিলা আগে সিগ্ৰো মানে সবেই আৰু একেলগে মিলি পিনি আহিছোঁ আৰু অটো এটা লৈ পিনি। Bí townlo dula. Thir mane ngolu apun éké ugi kumsun né. Bí Gogamukhbo dula. Ngolu townso dula. Pila aji ongom dokumal doka kuk guri. Aji ongom doka. এদিক মানে নামৰ পিছাৰি অংগৰ দই নাই। বেছি ইন্টাৰেষ্ট নালাগে ন, sé bulo annoying ko logela, sé ongko son gopam bulo no. একদম মজা আহিব। কিন্তু আলু দালি নহ'ব এই মাছকেইটা। Parile bajipé lagima. Asi kolok boilpé lagidak. Dé musok langge ola. Last ro kora lagidak. Ekdom ngoluk Mising tanilok dolot démpé dopé lagidak. Dé aru si ro dokom na sestai kora. Guys, মাছেই নাপালোঁ বেছি। উঠাই নাই ইয়াত মাছে। পাথ মাছ। আমি ঘূৰি gela no ongom sotong lo. কাম miliyén বাৰু guys, noloi lukuto. নহয় মানে দেই। Sém noluk kosokké dola néng anyik sikang noluk korokké kejonko sikaji ngoluk comment na jonai langku. Supak sikupa masikang, sikang o sida émna okai ra ebar ngolu sém dokal kai. Okay, dalipin put, dalipin put বুলি কয়। সেইটো খাই চাবিগে আৰু দেই। মৰিলে মৰিব, জীয়ালে জীয়াব আৰু। তেনে হ'লেও খাই চাবিগে আৰু। অপেনকে মানে YouTube-ত ন? অপেনকে কৈ কিনি এবাৰ খাব লাগে আৰু। Sidan pamul ba aru rip émna apung istra to pali bilangko banai ngolu amazon ko sé dalipin put dola sikang émna. So guys, kangkotoka. Dalipin put tuk bat kangko. Sém dolana mane ngolu dol tokka gari to tani sikang ané dei. Kato uttu botté rakkum. Bap re bap. Last time kato. Just mane gukupa bona mata kana. Ya dangor mas eta saok mane kangkotoka sé ekdom last time gukunan timeso petalong eta direct. Oh, sorry. Pempelang ako so direct sangkang gukunan airso kato. Isorbí kapa kamang ami né Isor a. Ongom besi kamang ami just. Etu last timeot palo aru bori aru dei. Thank you Bhogoban. Guys, orsula pasula saijon tani sama sama pori kangko bona, sama anto amaluk dun biku, so kese. Par sobai thik se kabé gi dé, bro. Anto aram bos. Ngorok bye bye aru so. Dadu baru logot aru tu bilang pai. Aru sesta langko aru pai aru pare dei. Ayo.